Ema uskup, toe keta ma bana. Ce titis tuak curu. Kut lobo tuak ho'o tite ma uskup. Karong dia salang, one mbaru adat poli a, siap lami ngasang ase kae pang olo ngaung musi te tiba ite one ya mai leso ho. Yo toe reweng kanang, ce titis tuak. Yo. Yo. Itu kole ca ya Om Step ga. Tegi nai ngalis tuka ngga dite lut goet agu durit, lut cekeng cai me Kamis itu. Me Kamis, yo. Neho rapang bo ne, leso ho'o ga, ko leso hitu tai ga, cai ema uskup. Yo, yo. Ko ma pastor, ma pastor, ko tuang. Ko tuang. Ata nanang lambu mbaru kut pimpin misa ne, beo bate lor natas bate labar ite. Co dite curun te, reweng curun pa. Reweng curun. Goet na, agu nia wan curu itu. Yo, yo. Pisa meter one mbaru hitu. Nia kata, mungkin nganceng tombo pung fisik lihat. Coa cara kapun, curun lite. Coa kole cara walen la lihat, ngasang tuang laing. Yo, yo. Kemudian coa kole londang sampai cai one mbaru one itu ga. Coa kole kapun, Yo, yo. apakah perlu walu kole hia one cekeng laut hitu ko. Coa tombo keta tahu te. Yo. Du laring cai nang turun cumang. Turun itu semua, yo. Tegi dami. Yo, pertama ente. Yo. Ase kae ata cumpulu sua. Cumpulu sua. Ata curu. Itu cuma bahan, ya? Yo, cuma bahan. Oh. Jadi ya, curu ho'o ite ga. Co itu ga Om Step. Selek toko. Selek. Baju bakok. Baju bakok. Towe songke. Towe songke, sapu. Sapu eta mai. Itu dah sekali itu. Berarti agu grup ronda kalau gitu. Ko? Agu grup ronda itu. Grup ronda itu. Ai toe nganceng lako di or grup ronda te, lako di or apa. Terus, atau mau jadi hiat kapu laing ite ga. Ata pisa teres hia, bali mai ata raja. Ya telu. Oh, telu. Jadi, cengatan ata kapu, suan ata damping hia itu. Oh, harus sa selek kole hia. Selek kole hia. Ai se keren situ lite sit damping hia. Eme manga sala lampa ciot wejo ngasang tombo. Lise de nganceng go cica. Nggo keren tu. Cica go kaweng saat itu. Dan hia tombo kole ga, toe nganceng go'o le hia ga asi tombor hau itu. Ai itu tara mangan boga ata telu. Kut tambang ta, saling melengkapi, saling melengkapi, iyo. Gitu. Mungkin manga ata hemo. Ai keren hot tombo itu. Jadi, toe nganceng apa hia. Pertama tuak caula se kae sot damping kiri kanan. Itu hia. Waktu telu tahu, boy. Ata telu tahu. Singkali se te inggorong hia ga itu, kapu ma uskup. Ata pas nge teh ho ge ya, Om Step. Teh ne mai, mai belum main ko, teh ne mai sampai. Dungkatang. Jadi ya, dungkatang. Oh, te. Harus sama ne apel Agustus kita ya. Sampai apel Agustus. Dari depan mbaru. Nenggitu apa cai ite ga langsung teh apa. Jadi ya, main itu main ite ga, o mangan kapu ga. Kapu, curu ya, curu, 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 ga. Curu. Ai kapu ho'o lite, kapu curu ho'o, toe de nganceng bagu manuk ya. Tuak kanang kali. Kudut lewat tuak hitu hia. Jadi, lobo tuak hitu hia nggerone mbaru adak, adat poli, siap te tiba mori adak. Tuak. Contoh ma uskup. Lobo tuak hitu hia. Bos benar hia ite kur curu hitu. Eko mole. Eko mole. Landing la ya mesen. Mesen. Baki de mori adak hitu ite ga. Jadi, curu le tuak. Lobo tuak hitu hia nggerone mbaru adat poli ya. Siap. Siap le ende agu ema. Coba goet curun. Goet curun ite ga. Ma uskup ho gi. Ma uskup. Yo, ma uskup. Ma lewen leles don ngikuk lakor gu lahu. Neka lako salang awo tite. Neka lagi salang sale. Ho'o salang. Ngger wa kudut karong ngger one mbaru ata tiba ite one mbaru. Laning woko ho'o cai dite ngasang ma uskup. Tae de ngasang ase kae. Tae de ngasang ema ata caun landuk onton bongkok ema camata Bukis rani macam kata, bukis rani ya. Lawang agu ase kae serani. Etan nga ranga ma wan ranga anak. Ala mese newes momang dite. O mangan lambu dite. One mbaru agu pa pertaman ge tama one pa. Laning woko ho'o cair kali tite ga. Tae de ase kae pang olo ngaung musi etan ranga ema wan ranga anak. Ema uskup toe keta ma bana. Ce titis tuak curu. Kut lobo tuak ho'o tite ema uskup. Karong dia salang one mbaru adat poli a. Siap lami ngasang ase kae pang olo ngaung musi te tiba ite one ya mai leso ho. Yo toe reweng kanang, ce titis tuak. Culi ya, ame ya, bai, Ya, pokoknya gitu keta reweng dite. Koop neng kami kole bocah. Ani cai kole one pang ho'o bo maga. Kapu agu curu kole dite. Toe curu kanang, curu le tuak. Lobo tuak ho'o kapu ngger wa. Yo reweng dami kali ma. Ti bagus senang nai lami curu dite. Itu kali ya, lemon de. Baru, mi kali ya. Baru mi kali ya. Karong gitu. Ngger one mbaru. Poli hitu ite ga. Jadi, eme kut ta inung hia lite. Oh, langsung aja, langsung ya, eme apa kali? Langsung inung, lege lite tuak itu. Ai suar siap tuak itu. Jadi, tuak itu ca tatapan ga lege. Oh. Ani olong tanda lihat apa di. Atau tanda lege? Lihat lege. Oh. Jangan sampai nggo'o ata beti hia ho ta mai, mori adak ho. Eme toe olong tanda lite, mangkong ite, ite me doa. Oh, gitu. Olo pa'ang. Tapi tuak ho'o te, tuak kota. Tuak kota cau. Manga mi siap tuak ketetapan. Luar biasa gitu, siapa. Ame inung, oh, ngaceng lagi. Main itu, main itu ka. Londang ge. Oh, mangan renggas ka. Renggas. Langsung bisa meter, main mbaru apa, lonto, ame aturan, mangreho. Jadi ya, ho ite biasan olo me pa'ang. Ne pa'ang, nia pa'ang? Ame pa'ang, misalnya ce'e ho lite ga. Salang antara ngger wa gereja agu gereja mbaruang. Oh, gitu. Oh. Eme tiba apa Ema Uskup lite eta. One, cala one gapura gitu kan, iya, pasang one itu ya. Pertigaan itu. Itu tiba. Standar atan bo ga 12 ata. Nah, atan 12 ata, iyo. Ayo ne renggas one te ga. Ata ngaceng eme ata ukur kat ma wakil ite. Ata manga pa na lelon apa itu? Ata rame lelon. Ata rame lelon, iyo. Pokok majak kita ya, mata itu. Kut lelo, naun nah. Naun lelo mata ta. Lelo mata ta. Majak lelo mata ta. Itu go'et. Seni go'et Manggarai so, gitu. Londang gitu. Nah, londang itu ga. Salah dua renggas itu, apa, kudu dereng, kudu sampar apa? Au, sampara gabela. So itu ga, poli kota kepok ka wale na pu yo, bo langsung. Yo, yo, yo. Langsung lata itu apa itu? Yo, len aku. Au, mai tonggo. Renggas itu. Oh, bela. Oh, sama. Iya. Au. Kalian apa ada rame ga itu? Coba, sampara. Oh, sampara gabela. Au. Tara sampara gabelan lite ga. Ai rakat taung sangged nasi kae. Sampara gabelan. Sampara gabelan. Sen, emang keren. Iya. Cai one ite ga, itu kapun caca selek lonto locen, one mbaru ada. Belum tuh gitu. Ya. So, dunia reweng apa? Baru perlu kudu, baru. Ani ti tong. Oh, iya. Coba. Yo. Ema Uskup. Ema, ai lewen de lesdong ngitu ke lako dite one Nasehu. Poli ne bo curu one pa'ang. Lani bo ko ho'o cai ce mbaru dite. Tae de ngasang lawas rani, etan ranga ema, wa ranga anak. Pa'ang olo ngaung musin, ce'e paroki apa, Kristus Raja Pagal contoh. Ya. Woko ho cai dite. Kapu le hio ba pau, naka hio ba nang. Kudu caca dia selek, lonto loce dia. Hio toe reweng kanang, kepok ce titis tuak. Walen. Ya, hio kapu dis te ite, Ema, sebelum ma walen laku kapu dis te. Manga reweng nggolo kaku. One mai reweng ho ma ga, kut wae lu'u te sangged ise ma lopo, ende lopo. Kudut neka manga bentang agu babang. Sai lambu daku cea ranga di te ngasang Ema. Cewen keta ce'e paroki Kristus Raja Pagal. Kudut denge dia lise ema lopo, ise ende lopo. Jadi, wae lu'u di sangged ise ata poli bental Mori agu Ngaran. Etan ranga ise ema lopo, wa ranga anak ise. Toe reweng kanang. Ho keluar mana? Oh, itu wae lu'u sing kapin wae lu'u ise ema lopo. Nah, amplop one itu ya? Ya, amplop one. Hitu olo reweng ke di lapa, lapa. Poli reweng hitu lite ga. Reweng wae lu'u hitu. Tiba di lapa itu. Ayo, tiba latar itu, tiba lata te kepok lang hio bo te ga. Cola singgo itu, cola singgo itu. Denge dia lise te ema lopo, ende lopo. Nggitu kole sangged ase kae pa'ang olo ngaung musi ata poli bental labit la Jari, bental la Dewa. Tema banang te di Ema Uskup, wae lu'u di atau sangges mi. Jadi ya, ho wae lu'u di, neka manga bentang agu babang, lambu agu lenjong beo di kaya, one mai, masuk. Aish, mantap. Yo, te suan kole ma ga, pokoknya gitu keta bo kapu dis te ga. Oh, kole so, one, kole so, apa kole di itu akhir, Bu? Ai wale lihat te ga. Oh, itu wale, itu di wale kap. Itu di wale lihat. Wakon nggitu keta ya kapu dite, Ema, hio lamin kole. Toe ma ci'al agu celan reweng dite ngasang Ema. Jadi, tiba laku ngasang anak agu malaing, Ema Uskup, reweng dite agu tuak ata te kapu dite. Agu manuk bo kapu hitu to. Manuk itu. Agu manuk. Manuk itu. Oh, manuk apa lagi? Caca selek lonto loce bo te ite. Ce titis tuak ulap ruha. Oh, manuk apa lasing? Manuk bakok. Titi bau. Eme toe cepang. Oh, sua itu, eh? Sua. Oh. Neka manga wulu neni. Cepang ke bakok, cepang bakok. Selesai gitu. Selesai, selesai. Apa itu? Iya, luar biasa. Terima kasih banyak ke go'et situ, Om Stef. Terima kasih. Terima kasih. Itu.